Sügüse supp. Helle ja Pille. Siil tõi aiast juurikit, noid sai säält egäsugutsit. Sai korvi põrknit, kapstit, kaale, viis piiti ja kilo kardokit. Siilil oll' plaanin kiitä üts paras paatäüs, üts kimmäs kõtutäüs borsisuppi verevät. Tä kutsi süümä ummi sõpru, kitsõkõisi ja aga põtru. Supp sai umbõ maitsva hää, kiäki innä ärr es lää. Kitsõ üts ja ütel' tõnõ: Panke suula veidokõnõ.